मेरे देश की धरती सोना उगले उगले हीरे मोती, मेरे देश की धरती। मारा खेत रा कांदा पैसा मोकले, मोकले मारा खेत रा कांदा, मारा खेत रा कांदा। ओहो, थाने मोकलिया था मैं पैसा, थे मने मोकलो पैसा। मारा खेत रा कांदा, मारा खेत रा कांदा। थाने दवा पाई पाई ने बनाए करिया बड़ा, करिया बड़ा। मारा खेत का कांदा, मारा खेत का कांदा। और सविता भाभी, कई वैरू, सब मजा में? हाँ, हाँ, सब मजा में। थे कई हिंदी में बात कर रहा, इंग्लिश में बात करो। इंग्लिश में? कई करियो? कई करियो? कई नहीं करियो? अरे, कई करियो? अरे, थे बोली कई रा, मारा समझ में नहीं आई रू। अरे, वो के कोनी, कई कसा हो थे ने कई कर रहा है? अरे, काई करियो नी, हाउ आर यू? हाँ? ओहो, थारी इंग्लिश घणी कमजोर है यार जीजी। अरे, स्कूल में भणिया थे? अरे, मु तो सरकारी में भणी हूँ। हाँ, हाँ, तो थारी इंग्लिश कमजोर है यार थोड़ी। मारी इंग्लिश घणी टॉप है, टॉप। अरे वाह, अंग्रेजी ने मारो गोली ने कांदा री बात करो, कांदा री। ओ, कांदा री तो कई बात करियो थाने जीजी, असा कांदा वाया मारे घर रे, अतरा क्यारा वाई दा केणा में, कई एना वैसे कई करो, अबे उपड़े ने वेचना पड़ेगा ना। का, अबार का वेची रा? अरे तो अबार तो लीली शाक है के, कांदा तो लीली शाक है, अबार ना सब्जी वणे तो अबार बढ़िया भाव वकेगा ही। एक बार नी 200 रुपया किलो वकिया था। अरे वो तो कणके तर भाव आई गयो तो यो, हर साल नी वके अतरा 200 रुपया किलो में। अरे 200 ही सोड़ो, 100 भी वकी जावे तो घणा है आपणे वाते। आपणे जितरा अणा में पया खर्च करिए, वतरा ही मली जावे। ठीक है, मुनाफो नी मले तोई कई बात नी। अरे नी, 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 मुनाफो तो मलेगा यार, खेती है यार, ये जमीन माता मुनाफो दे के यार आपणे। हाँ, वो तो सब ठीक है, मुनाफो तो मलेगा, पर आज थाना दर्शन केतर वया ये, और वो भी मणे कूड़ा आड़ी, अवरी आड़ी, थानो कूड़ो वही रही गयो। अरे दर्शन तो यो कई कारणवश ज वया वेगा दर्शन तो। न्यू फोकट घूमन तो आई नी सका, के काम ती जाए वांगा, है नी? हाँ, बात तो सही बात है। सब लोग कई न कई काम पड़े तो जावे, नी तो कोई ज्यादा फोकट हालचाल पूछवान थोड़ी आवे के। हाँ, हाँ, सही बात है। तो थे के लेवन आया? अरे, मु थोड़ा कांदा लेवन आई। कांदा? पूछवा री कई जरूरत है, ले जावे नी, वही उम्बार में ती उपाड़ लो के। खेत में थी, क्यारा में थी मत उपाड़ दो, उम्बार में थी उपाड़ लो, थान के ना कहूं के यार, मु कांदा ले जावा थे। थे मारे खास पड़ोसी ने, ते ना कहूं के थान। अरे, ना तो नी को, पर देखो भाभी, मु हनी, मतलब, आपणे पूछी तुसी ने काम करन तो हऊ रे। अरे, मु थाने वगर पूछे ले जाती, सोड़ा पैतन न्यू, मैं थाने पूछी लूं, थां कह दो हव, राजी रजामंदी है। ने मु थान ती वगर पूछे लई जाती इन थे, पर कई केता मां पीठ पीछे बुराया करता, मु काले केती थे केता कतरा कांदा ले गई, आज थाने हमें ज लई जाऊं के यार। हाँ? अरे यार, इतना मत को यार, मन थार पे, मैं चोरी री इल्जाम नी लगावा यार केर पे। ए, कई यार, कांदा के धन है के, ई तो के शाक खावान लई जावे यार थे। ते ने इधर कई रा जाने के चोरी करी लियो जी पे तो लई जाता थे तो। ए, मन काले केतन तोय मु मान लेती। ई कोई कोई लोग है रे, है लोबड़ी जो हमटा लई उड़े, पर थे तो यार। ए, पर मन मालूम है थे मार पे शक नी करो, पर कई ने कई काम करो नी वो हऊ रे। वणी में कई मन संतुष्ट रेवे कि ने कई न कई काम करो तो। हालो मु पीठ पीछे काम कर लेती न, फिर बाद में मन पछतावो रेतो कि यार कीधु कोनी, लई गई। फिर वो राते नींद नी आवा दे कदी भी। अरे हायो, असुज मां हत्ये भी वयु तु एक दन, एक दन कई, दो तीन साल वही गया। कई वयो के मु ने जाई ने आमला तोड़ी दा एक जगह थी। उ वी कोनी वी, कल्लू दा, वणा माती। अबे मन हनी आखी रात नींद नी आई। अरे, मैं वगर पूछे आमला तोड़िया के यार, हऊ लागे के यार इधर। हवेरे उठी ने वणा ने कीधु वणा घरे जाई ने, जज्जन जक पड़ी मने। जज्जन चैन ती पानी पीधु मैं। हाँ, हाँ, आपणे दूध ती धोया तका हाँ के यार। आ सही बात है के यार, किन कई काम करनु हऊ रेवे। वा तो मु लई जाऊंगा दो तीन कांदा, है नी? अरे दो तीन कई, लई जाजो थोड़ा हमटा दे। घड़े घड़े मवेरू कई। शाक अतरा लई जाजो। हाँ, शाक में तो अबार कांदा री शाक है, नरा है, वटला भी है, अलमारे वटला भी लाग्या, सही जेत कीजो वटला। अरे हाँ यो, हऊ री वटला याद आई गयो, मन पोंसाड़ जो, अरे थाने पीरिया हत्ते केर हत्ते। कई घणी वटला री घणी हर आई री है, मटर पनीर री शाक खावा री घणी हर आई री मन तो। ए हल, अब आशा में क्या विवा बिन फंसी राख, शाक खवाड़ दे वटला री कोई। हाँ, तो मु मेल दूंगा नाना हत्ते। पेला केता के आ, मु पेला ज मेल देती। अरे, कई बात नी, अबे मेली जो थे तो। हाँ, तो मु घरे जाई ने मेलू, थे खाली घरे पहुंचो, थाने घरे वटला हाजिर होई जागा। हाँ, हाँ, हाँ। वा तो कांदा लई जाजो, वे उम्बार में ती उपाड़ लीजो नी। हाँ, उम्बार में। अरे, वो कई है, कई क्यारा में ती उपड़ाओ, फिर उपाड़न जी की हेड वगैरह यार। ना भाई, उम्बार में नरा मलक वही रख्या। वी लई जाओ तो हऊ रेवे। हाँ, सही है, सही है। तो वटला कतरा मेलूंगा? अरे, मेली जो सा कतरा और कई, दो तीन दन हजी जावे न वा। अरे, काम कर जो, अबार दो दन रा दे दूंगा न, फिर बाद में और ले जाजो। वा, एक काम कर जो, अबार काल अतरा दे जो, मैं परसों दन मु कई आऊंगा थान कूड़ा आड़ी वटला लियोंगा न, आई थी कांदा लियोंगा न, वही थी वटला लियोंगा। ओ, यो बढ़िया काम। वाह, मु सालू अबे।